Wauqicuna, panicuna, ¿imanollataq quecayanqui? Mä, canan que willakita willanacurishun o que cäyitsiquita cäyitsinacurishun llapantsic. Canan que tiempocho, wauqicuna, panicuna, ricantsicmi allapam can envidia, allapam chiquinacuntsic. Imacunatapis mä aparirqa parlar rimar puricantsic que wauqi mayintsiccunapaq o panintsiccunapaq. Wauqicuna, panicuna, mä, queta cäyitsinacurishun ishque laduman churarir. Juc laduman churarishun juc nuna borrachuta. Jucnin ladumanmi churarishun uryapacoq nunata. Que borrachu nunam paqas junaq juc fiestacunaman ewarir, 300, 400, 500 soles qelleta usharerqon. Tomarerqon cervezan, fumarerqon cigarron, amiguncunata invitarerqon cervezan, cigarrota ishquepa quimata rantirir amiguncunata fumatsicorqon. Juc paqas usharerqon 500 solesta. Pero que jucnin caqpaqa, que uryapacoq nunaqa, tse 400, 500 qellewan manam upyacurcorqontsu, manam tomacurcorqontsu, manam amiguncunata invitacorqontsu que cervezacunata. Mas al contrarium pëqa, tse 400, 500 qellewan cori cori ewar wayin rurananpaq ranterqon cementota, hormigoncunata. Mientras que que borracho cantinacunacho 100 soles, 150 solesta gastarishqanyaqmi que uryapacoq caq nunaqa ewar rantimorqon ladrillocunata, rantimorqon mas cosancuna peta valeq. Mientras que que caq amigo borracho gasolinacunacho tse quinrepa puricunanpaq o fiestan fiestan puricunanpaq 200, 300ta gastaconqanyaqmi que uryapacoq caqqa tse 200, 300 soleswan ewar peoncunata ashirir, tse qelleta peonta pagar chacranta aplanatserqon. Uchcuta uchcutserqon, zanjacunata ruratserqon. Mientras que borracho cada quincenanta cobracurir cantinacho yacaräcushqanyaqmi que uryapacoq caqqa quincenanta chasquirir cori cori wayinman eucur mas materialnincuna rantirir wayinta rurar qallarerqon. Mientras que que borracho macharir todo el día punucushqanyaqmi que uryapacoq caqqa todo el día allipa mana allipapis afanarqon wayin rurar. Y tsenollam que uryapacoq nunaqa wayin qeshpiratserqon. Qeshpiratsir techaratserqon. Y techaratsirnin ya cananqa shumaq cawacun familiancunawan, shumaq cawacun cushi cushi. Capun wayin, capun huertan, capun mecho pununanpaq. Pepa can mecho familianta catsinanpaq. Pepa can mecho familian cananpaq que tamya tiempocunachopis. Mientras que juknin caq amiguntsicqam fiestacunacho, cantinacunacho upucurir, intitaqa punucurir, mäcaramunqa ya juknin caq amigoqa ya superarishqatana. Tseno superarishqata riquecurqa, manam tse borracho nintsu, ari, noqa upyaconqäyaq pëqa rurarqon, tsemi ganamashqa nintsu. Mas al contrarium, pe imatapis rimar purin, chiquicur purin, pepaqa can, noqapaqa cantsu nir. Mechopis mana allita palecan que uryapacoq caq nunapaq. Pero rasonpa caqchoqa, wauqicuna, panicuna, manam tsenotsu canman. Manam paqas junaq tomarishqequiwan, 200, 300 solesta gastarishqequiwan manam imata tarinquitsu, wauqicuna, panicuna. Tseno cacurqa, tseno upyacur fiestacunacho cacurqa, manam imepis imequi canqatsu. Juc ishque platuta rantirinequipaq caqtam cantinacunaman ewar upucurcunqui. Ishque quima kilo arrozta rantirinequi caqtam fiestacunaman ewar upucurcunqui. Y tseno cacurmi mana nunca superacanquitsu. Tsemi superaqueta munarqa, qampis waquinno imequipis cananta munarqa, cananpeq patsa awranequi llapan qelleniq tarenqequita. Medidolla gastacurnin ellucunequi. Y tsenollam que futuricpaq imatapis preveninqui. Si manatsun canan joven videquita aprovechanqui, awquish vidachoqa manam puedinquinatsu. Que joven vidaqa pasajerollam. Canan waremi joven quecanqui, wauqi pani, o quecantsic llapantsicpis. Ware warätinqa, noqantsicpis ya chärishunmi que awquish vidaman. Si mana imantsicpis mana captenqa, que awquish vidacho manam pi rason nimäshuntsu, manam pi allaw nimäshuntsu. Y manam hasta familiequipis allaw nishunquitsu toda la vidapaqqa, hasta wanunequiyaqqa. Familiequipis ricärishurnic, queno wacno nishurnicllam cutirenqa, cuticonqa wayinman, y japallequim canqui. Tsemi tse tristeza shamun. Tsetam tse ricantsic muchos, wauqicuna, panicuna. En vez de que wauqintsiccunata criticanqantsicno, en vez de que wauqintsiccunapa shutincunata rimar purinqantsicno, noqantsicpis qellenintsicta juntashun, alli aurashun, jinacun invertishun futuruntsicpaq, wauqicuna, panicuna. Que joven vidaqa pasajerollam. Y que awquish vidaqa allapa largum. Awquish carqa, hasta llullu cashqantsicmanmi cutishun. Tsemi wauqi pani, ama palacushuntsu. Si wauqintsiccuna, panintsiccuna superacäriyashqa captenqa, Diosnintsicta mañacushun noqantsicpis superacänapaq y pecunapis cuanto mas superacäyänanpaq. Ama chiquicur purishuntsu. Noqantsicpis yachacushun qellenintsic junteta, uryapaquita, mas ware imantsicpis cananpaq y mana queno palar rimar purinapaq. Tsellam carin, wauqicuna, panicuna, yapeninpis willacaramunäpaq suscribicuriyë que canalnintsicman. Y jinalla imallapis willaquini captenqa, que caja de comentariospa willacaramï, yapenin que videocho willacaramunäpaq. Tsellam carin, wauqicuna, panicuna, pensacachäshun, yarpacachäshun mana allicho purinapaq. Yapeninnam cutiramushaq, wauqicuna, panicuna, ewayä.